Tēt ka waitjāimai tālis ezze prūsiskan identitātin. Jā, waitjāimai, mes bēimai bilīwusis ezze stan, ka ast prūss. Ka ast tēntisks prūss. Tēt, wat, ka ast tēntisks prūss. Jā, be galwas prāts gubbi iz stan idējan. As jūtuns spārts retawīngi, ik as ēilai aūimtun repōrtažan ainuntkwēi en mēstas centran. Be niggeistai mazēi paprestun, ni ast eīsku, kas paggan, adder ni mazzi sta segītun nika aūimtun, nika prūsiskai bilītun, ēiskintun, waidīntun, beggi ka nika ni widāmai mennei ni ast sta segītun. Stesse paggan tikuns prasīsenis, kas stwen audāst si. Be tikuns prasīsenis per prūsan, per tēntiskan reālan arwin prūsan, ka mēritwei, kāigi tāns subs sen mazzi paprestun. Kwēi ast tenesse deīktan, kwēi ast plattibi per prūsan, kwēi ast subbai prūsiska plattibi. Beggi iz wissans pāusans mes widāimai, kāi stawīdas walstiskas formācijas, kāigi walstis iz wissans pāusans mazīngi gērdautun erkarjāwusis pawīrpan skīstan plattibin, be swāise jussenin as wissan kērdan tēt paprestuns, kāi tēr en stawīdsmu deīktu, kwēi ast skīstan, pawīrpan, stas arwis prūss tēntisks ir mazzi ka nika segītun, dwēstun si pawīrpai be staddan ka nika segītun, kāigi prei perwaidīnsnan stan repōrtažin. Stawīdas bēi idējas, be mes pagaūwusis mēritwei, ka sta zentli, be kāigi sta dēlai. Nu, jā, ast stawīds jussenis, kaddan as asma prei perwaidīnsnan stwi en Kunnegsgarbu. Staddan as jāutja stan gregōriskan plattibin, be kāi as turīlai maisiskai stan plattibin, as turri ka nika segītun speciāliskan per stan. Nu, prei perwaidīnsnan klausītun prūsiskan muzīkin, anga prei perwaidīnsnan ainuntkawīdan gērdan, aīnan gērdan, pastippan kērdan, staddan as jāu asmai en kitai plattibi, adder sta ik en mēstu. Adder tēt, as mēri, kāi eraīns prūss ast prūss, ik tāns ast teikāwuns swāise plattibin. Nu jā, ast stawīda, kāi kwaitēimai mes anga ni kwaitēimai, prūss mazzi būtwei prūss tēr, ik tāns ast en stawīdai aulēntai prūsiskai plattibei. Tēt dwēi prasīsenis ast, sen kawīdans segīsnans mes mazzimai stan plattibin turītun be kōnkretis kwēi ast stawīda plattibi, kwēi tennan laukītun, nu, be ka nika ir praktiskan, stwi mazīlai būtwei, ik zmānins jāutja si kāigi prūss, nu, ka tenesmu segītun sen stan situācijan, kāigi tenesmu mazīngi būtwei en stesei prūsiskai plattibei, kwēi tāns arwiskai pajūtlai, kāi stas tenesse. En situācijai, kaddan iz wissans pāusans mes turrimai ka nika kittan. Kōnkretis turrimai egregorans stēisan kittan wālstin, stēisan kittan billan, be entikriskai stawīdas pawīstis, kāigi stawīdai egregorai, be mazīngi tīt bilītun gneta, be ni dāst rēizans segītun prūsiskans pawīstins. Tīt wa labs prāts ast turītun stawīdan plattibin jāu ēntrai, tēt kāi tīt stawīdan plattibin iz ēntran? Nu, iz ēntran sta ast eīskukai. Nu, tīt pirmā pawīstis. Aha, nu jā, pirmā. Beggi tālis as turēi prātin, be pagaūwuns mērītwei tālis be mērīwuns ezze identitātin, kāigi prūss, tēntiskas prūss mazīlai subs per sin eīskintun stan stawīdan pawīstin kāigi identitāti prūsiskai, būtwei entikriskai tēntiska prūsiskai. Tīt wa tū pagaūwuns bilītun ezze stan prābutiskan? Jā, be sta ir bēi galwas prāts, kāi tīt izēit iz wissan stan kōntekstan, kāi prūsiska identitāti ast stan prābutiskan. Be stesse paggan mazzi būtwei ir prawerīlai biskin tūls eīskintun, ka sta ast empīriniskai stan prābutiskan. Be kāigi as tālis mērīwuns, egregorai stēisan kittan wālstibin, as ni waīda kas paggan, adder kāigi mennei tīt perwaidinna si, tenēi dēlai sen prēsenjan istōrijan. Ikāigi per tennans istōrija ast ikāigi ēdjan, stawīdan ēdjan, sen kawīdan tenēi mazzi walns giwītwei, ik ēdlai tūls enērgijan iz stawīdan prēsenjan kāigi istōrija. Be autōmatiskai izēit tīt, kāi tēntiskas prūss, kawīds ni turri swāise reālan fiziskan teritōrijan, nu, teritōrijan zentli pawīrpan ezze kitēimans egregorans. Stawīds prūss turīlai turītun wīdan, sen kawīdan tāns mazīlai enēitwei en stan plattibin, kāigi prābutiskan, be kōnkretai ni būtwei en istōrijai. Zentli ni turītun kērdan, ni turītun pragūbingiskan, perejīngiskan be tēntiskan, adder sta tīt naturālai izēit, ik mes perjāwusis en ainuntkawīdan alkan, en swintāinan, mes tēn ni turrimai nikawīdan kērdan. Mes stalāimai be ni mazīngi sta paprestun, anga sta jāu bēi, anga teinū audāsi, anga dabber wīrst buwuns. Sta wissan ikāigi ni turri preslin. Mes staddan ir jāutimai, kāi entikriskai en stawīdsmu kōntekstu prūss mazzi dwēstwei walns nikāi en mēstas centru, kwēi tāns mazzi buwītwei, giwītwei en ainuntkawīdai ēntrai, en stawīdsmu deīktu, ainuntkawīdai. Nu, zentli ni turītun fiziskan reālan stan plattibin. Stesse paggan aīns iz punktans, aubēgtwei ezze istōrijai, kawīda ast, ikāigi as ir bilīlai, ezze stawīdan wīrusan, mazzi būtwei, ka ast prawerīngi per walstiskans sistēmans, kawīdai faktiskai arkariauja pawīrpan plattibin. Be subban faktan ast stawīdan, kāi en pastippai zemmei teinū ni ast pawīrpa plattibi, beggi wissan ast padalīntun entikriskai sen stans walstiskans egregōrans.